कार्यक्रम तमेन हमेन सेन मालम छ। राष्ट्रयोगी श्री संत ईश्वरसिंग बापूजी, ए 35वी पुण्यतिथी निमित्तेती ए जागेरे उपर तम हम से वेतानी गोळा वेगे। अंबरगडेती ज्ञानेश्वर माऊली ए जागेरे उपर आवगो। ओच प्रकारे शिवा महाराज, गुलाब महाराज, जयसिंग महाराज, दत्ता महाराज, हमार मंगळू महाराज, समस्त जमे हुए गामे गामेती आए हुए भाई, भाविक भक्त, तांडेरे नायक, कारभारी, सरपंच, उपसरपंच, ग्राम पंचायत मेंबर, से हमारी माता बहने। आज जो ई कार्यक्रम छ, वा वा। संत संगेरो एक मेळो छ। हाव रे। महान संतेर, हाव, पुण्यतिथी छ। वा वा। हो। हाव। करतानी ओ निमित्तेती तम, हा, जमा वेगे महाराज। ए जागेरे उपर गोळा वेगे। वेगे, वेगे। आणि ई जो भजन छ, हा बरे, ई जो सत्संगत छ, छ, छ। प्रत्येक मनक्यान, हा, कळच। कळच, कळच, कळच करतानी तो आता बेटे छ। हो। हा, आदि ई सत्संगत। आदि वेळा भार बेटे ते, पाणी पडो कर आजी कळच कर माई आन बेसगे छ। का? हा, न कळो तो खर्चा सो जावाळ, लई डगरगी आजी ओ मा, तोय बी आजी थांबे ती बेटे रे। ए मनक्यान हा बरं। मनक्यान कळच। हा, कळच करतानी मस्त पार्वती महाराज बेसगे, बाई बाई एकडी बेसगी, माटी माटी एकडी बेसगे, काई भार बेटे छ, काई माई बेटे छ, काई हुबे छ, काई सांबळच मला चालू रे। हो। हा। कारण काई, भजन वा, वा। ए मनक्यान कळ। हा, कळ। सत्संग। हा, ए मनक्यान कळ। कळ। हा बरं। कळच करतानी देखणी। वा। बाई बाई एकडी। हा, मस्त एकडी बेसगी, माते पदर ले शांतेती भजन सांबळरे जो। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हा, पाणी पडरो जाय, आबदरी ढाकोरी माते पदर। हो। हा। कारण माटी रे माटी एकडी बेसगे। एकडी बेसगे, बाई बाई एकडी बेसगी महाराज। हा। हा। कारण का? हो। संत संगत में लाभ घणेरा। हा, मिटे जलम जलम का अंधेरा। जन्मे जन्मेरो जरा अंधकार मिटतो वि ये। हा, तो ये सत्संगेम महाराज। सत्संगेरे बिना। वा, वा, काळा। आणि आपणे बंजारा समाजेमा वा, वा। महान विभूती, हा वा। महान संत, वा, ईश्वरसिंग बापू आयो। आयो, आयो। हो। हा बोले। अगर ई ईश्वरसिंग बापू कोनी आवतो। हा, आपण काई काई हाल वेवाळ ते महाराज। ई समाज। हा, कच्चा माई वाळा राहलो। ए पापेर माई डूब जायवाळो। हा, डूब जायवाळ। हो। वा, वा। ई उपकार दया कर वि ये। हा, तो एक ईश्वरसिंग बापूर छ। ईश्वरसिंग बापूर छ। अरे वा। कितना पाप हो रहा है जगत में, अनजात के भार चला। हा, ये संतन की कृपा, जग अब तक न ढला। ए गोरमाटी समाजेरे उपर वा रे वा। बापूर कृपा छ। हा, और पुण्याई छ। दया छ। हा, वर करतानी आपण टकरे छा। अन ओरे माई जर विचार केले। हा, बापूर दया न रेती, कृपा न रेती, तो आपण खाए पिएम कर डगर जावाळ रा महाराज, आज कते ती बेसेवाळ रा। हा। हा बोले। ओरे करता ईश्वरसिंग बापूर। वा, उपकार छ उपकार। मोटो उपकार छ करतानी, वा, कार्यक्रमेमा सुरुवात। सुरुवात करू तो रेडू छ। माइक चालू कर दो। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। ईश्वरसिंग भगवान की जय। सद्गुरु सेवालाल महाराज की जय। माऊली ज्ञानेश्वर महाराज की जय। ओ पेली मारी। सर्वार्थ साधिके। वा, वा, वा। शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी। हा, नमस्तुते, नमस्तुते, नमो नमः। महाजगदंबा। वा, वा। ओ, हा, आदिमाया शक्तीन प्रार्थना करतानी, हा, बंजारा समाजेरो वा, वा। समाज सुधारणा करेवाळो, हा, महान संत ईश्वरसिंग बापू, वा, सेवालाल बापू, हा, शिवचरण बापू, वा, उंदेन वंदन करतानी, हा, तम सामनेमा खरे देव तो। हा, तो येच महाराज। खरे देव। येच। ये छेनी, देव उपर रेच। हा, उपर काई छ? उपर तो सलाब छ। ओर उपर रेच। ओर उपर तो आबाळ छ। पण कोण छ देव? येच खरे देव। को काई? येच 5-10 देरे करतानी आपण गाडी चालरी महाराज, नी तो कतेती चालेवाळ। अरे गाडी तो कोई चलावच। हा, गाडी कोई चलाय, पण देवा तो येच नी धरायवा। माई श्वासोश्वास तो ऊच भरोसे रे भाई। आजी दसे कोळा मध्ये तो 5-10 रुपया। हा। गपचप भजन बंद करना की हेड बेचायची। सांबळ बरं। हा, काई सांबळू नी, मग येच मार खरे देव। आणि खरं जर डिटेल तो आदम को खुदा मत कहो। वा, वा, वा। आदम खुदा नहीं। खुदा नहीं। लेकिन आदम के नूर से खुदा जुदा नहीं। सासी मनक्यार माई देव छ। हा, येच महाराज। माटीम देव छ। हा, तू तारो कती धुंडू कर, पण हमार तीन चारी जणारो येच देव छ। तमार को काई छ? हा, वो बेटे जको देव छ, ये बेटी जको देवी छ। देवी छ। हा, येच चराचरे वास करेवाळी। चराचरे वास करेवाळी। हा, चराचरे माई वास करेवाळी येच छ, आजी घरे नास करेवाळी येच छ। वटलो सुटलो दादा हो। परवाती धाकोरी घाली काय दोर काय। हो। हा, घाल। ओरे करता प्यारे भाई, अशा प्रकारे की कुसुमा। वा, वा, वा। देव जर दिटे। दिटे। हो। हा, बा। पशु का तो पनया होय। अरे वा। कबीर जी कच। काय को? पशु का तो पनया होय। हा, बा। नर का कुछ ना हो। वा, वा, वा। नर ने एक बार करनी किया। हाँ, तो नर का नारायण हो जाए। आपणे मुंडांग। वा। साक्षात विभूती बेटी माऊली ज्ञानेश्वर। हा, होती तो चमक्याचं बजर करता। का चमकेची होती? हा, होती तो मुंडो थमरो झाला। ये लोक होती। हा। चमकेली। हा। तार फुटेलार पेटेचे ते। आमचे भेळबाळचा पळे माऊली आव करता आणि चमके। का चमकेली? हा, चमकुच रे महाराज। पशु का तो पनया होय, वा, वा। नर का कुछ ना हो, हाँ, बोले। नर ने करनी किया। हाँ, तो नर का नारायण हो जाए। आज वो नारायण वेगो। वेगो, वेगो महाराज। काई? हा, नारायण। हो। वा। नारायण वेगो, नारायण। नारायण वेगो कोनी। वा। करणी करणू लागच। हाव। जना मणक्यारो हा, नारायण वच। देव वच। वा, वा। पण ये करणी जर न किदे। न किदे। तो सासी देव। हाव। कतीती बणच? हा, कतीती बणेवाळ? तमेन एक वात केतो। हाव। जन्म लेरो तमार हमार हातेम छेई। हातेम छेनी। हा, हा। काळो वेरो, गोरो वेरो। हा, आपणे हातेम छेई महाराज। बाई मणक्यार माटी आचो मळणो, भला मळणो। हा, तमार हातेम छेई जाडियो। माटीन जको बाई आच मळणो। हा, आपणे हातेम छेई महाराज। कोई वात आपण हातेम छेई। छेई रे छेई। पण एक वात तमार हातेर माई छ। हा, वो काई छ? बापूर पुण्यतिथी निमित्तेती कूचू। हा, करी महाराज। वो दोन पचकियो। हा, तुम्हाला आईस न आईस केदा आजच। दुबारा का म्हणे? हा, हा, आईस न आईस मको काई भरोसो छेई, धान खाजू को पेटे उतरे गॅरंटी छेई। हो, ई वात खर छ। हा रे। 60 रुपया चप्पल लिदे। लिदे। फट फट वाजन। हा। कच। फट फट वाजन कच महाराज, 1 वर्षाची गॅरंटी आहे। खरं। 6 महीने की गारंटी। वा, वा। 1 वर्ष की गारंटी। गॅरंटी। पण ई जो देह छ। हा, दिदाडे का खुटी निकळे, वळपणी गॅरंटी कर। ये देहेर गॅरंटी छेनी। छेनी महाराज। हो। हा। नो गॅरंटीरो छ, करतानी बापूजी पुण्यतिथी निमित्तेती वा, वा। एक वात तमार हातेर माई छ। हा, वो काई छ? हो। हा। उशे पब्लिक के रागडी। वा। तोन कुकर लागच मा। हा, करी। तू जर सदरगो। अरे बाहेरच पडतो एवढंच काय दादा। तो जर सदरे वेळा लागे। हा, सदर के जाय जरा धान मान कमी खायचा, पण सदर काय? हो। हा। आपणी काई बुद्धी जड छ। वा। ये कतराई जरी को। हा। गळेर माई माळ घाल। घालू तुले, घालू तू। सवार सितवार मंगळवार जायत बस घाला। बस समजगो। हा। ई जतेलेम सदरेनी। हा रे। आजी सदरा सदरा एक दिन हाट्या ते गावदार मला दादा सदर घेत। हो, सदरेर वात म्हणजे मको एक वात तमार हातेम छ। हा रे। गारो गोरो वेणो, काळो वेणो। आगड्या 100 रुपया लेलो महाराज, नंतर कधी दिला आहे तू? परशुराम राठोड डिचपली व सनई मित्र समिती, 101 रुपया सप्रेम भेट दिल्याबद्दल धन्यवाद, धन्यवाद। अबे तोंडा पुढील कोई आव के हमारा तारा बजेट दे। हो। हा। म केरो तो कुणस वात छ बणेर। हा रे। बणेर एकच वात छ। काय आहे? गुणवान बणेर वात तमार हातेर माई छ। हा, गुणवान। माटी रेद। हा, बाई रेद। क बाई रेद। वा, वा, वा। गुणवान बणेर। हा, तमार हमार हातेम छ। तम भी बाई छो। अरे वा। एवढी लक्ष्मीबाई बेटी जको। हा, तम हेट बेटी छो, ऊच का खुर्ची बेटी एकली? काई कारण छ ओरो? हा, कोणी जाणे काय जळे। ओर काई कुणसी वातेर कमी छ? हा, आणि शेज। ती संस्था, शाळेर मालकण छ। वा। ती शाळा, हा, संस्थानेर मालकण छ। वा, वा, बेटा छ, बोडी छ। सोमगड, अमरगड, ओ संस्था। वा। वेगळे छ। वेगळे छ। भारत देशेर गोरमाटी। हा, वन वळकच। वन वळकच। वा रे वा। कुणसी वातेर कम छ? हा, कुणसी वातेर कमी, तर खाले लट पडरच घरू। हाव। ते बेटी जो छ हेट बसार मेली, तर एकलीच खुर्ची बेटी। वरो कारण एक छ। वा, वा, वा। हाव। हा, बरे। जिसने सच्चा धर्म पालन किया। हाँ, उन्हें खुदा का नाम लिया न लिया। धर्मेर पालन कररी छ। हा, कररी छ। मा अमरगडेर कार्यक्रमेर माई होतो। वा। बाई आदो भारत हिंडी लक्ष्मीबाई। हा, बरे। कतरा? आदो भारत। छे निमंत्रण देन। देन। मजी वर तार तबियत खराब हुईच कोनी काई, म को। ढग हाली कोती आजी कल ठंड पडी रे डोगरी, देखो कधी टुकुनी आईच वर। वर माई ऊर्जा जो भी है। हा, तारानी तो घरेर बार निकळे रे। धनकेशी पडेल करत छ। हो, करतानी प्यारे भायो, असे प्रकारेती। वा, वा। हम बेटे बालक आया दो एक। हम बेटे बालक। हम बेटे बालक। थांबो, बापू आवगो, थांबो। बापू आवगो, चिगला आवगो। आजा बेटे। पालकती मारन बेसो। बापूर पुण्यतिथी छ। वा, वा, वा। भजन कोई रमती चालू छेनी। हा, आवगे महाराज, 50 री दिनो टेक्स के दे। पिसा आवगे तो भजन थामना करू महाराज। हमारो शंकर पुलिस साहेब, वरे सामुती 51 रुपया। रिटायर वेगो छी काई तू? रिटायर वेगो तो अंदाज नोट मला। हाँ, उसके लिए। कोणी पिच्छे बोल रे तो वरे। शंकरू जाधव मारो वरत्या, सुरेश, वा, वरे सामुती 50 रुपया। अंकु भिया, तू पिसा लायेन मत जायस। हा। लोक तो दे। का? ओर का दे? हो, करतानी आज बापूर पुण्यतिथी छ। हा भाई। थोडो विनोद चावच दसेक माई। हा। करतानी दसेक हसाडेर वात केरो छू मा। हा। ओती काई लेणो देणो छेनी। छेनी, छेनी। फार दुखेर वात छ। हा, बरे। आतरा जे बाई माटी बेटे छ। हा भाई। एर माई जुनी जुनी बाई मनक्या। हा, बेटी। काई चलेगी। वा। काई थोडसे बी गोंदळा चालन आये जारो कोनी। हा, हा। आंखीती दिसारो कोनी। हा, काई आवगी जर हेट। कानेती आटारो कोनी, मार सामळन बोल। हा, काई आवगी जर हेट बेसे जारो कोनी। हाव। हा। ई गत वेगी। वेगी वात। माटी माटी माई जर दिटे। दिटे। हमार डिचपली म्हणजे नी। हा, वा। एक बापूर म्हणजे नी। वा। एक मायेर घर रही। मायेरो घर। हाव। वा। एर माई जुने जुने मनक्या चलेगे। चलेगे महाराज। अब केर नाम लूं मा? हा। हमार भिक्कू बुवा सरी, वा। हमार मामजी सरी, हा। हमार संतोषी सरी, वा। अब केर नाम हरदे छ? हा। जुने जुने लोक चलेगे। वा। एवडी जर दिटे, दिटे। एक तिजे प्रिया पेशेवा, हा। ईश्वरसिंग बापू, वा। चलोगो। हा, बरे। शिवचरण बापू, हा, चलोगो महाराज। चलोगो। वा। सूरदास बापू, हा, चलोगो महाराज। हो। वा। तेजे प्रेम जुने मनक्या चलेगे। चलेगे, चलेगे। आणि बेटे जेर माई बी, वा, जुने मनक्या चलेगे। वा। भजनेर मुद्दो सामळ लो। हा। वो कारण एक छ। हा। आपण सादु को नवीन कळीर लोक रेगे छा। वा। ई जिम्मेदारी जो छ, छ। ई जिम्मेदारी, हा। पावली रुपया, वा, बापू मेलगो। वा। ईश्वरसिंग बापू ओच काळे मेलगो। हा, बरे। तम कूं आपा छेनी? हा। बणावा केती ई मूर्ती बणेनी। बणेनी, बणेनी महाराज। तमेन एक वात कूं, तम ते डिचपलीर लोक कोनी रो। हा। वो तो लक्ष्मीबाई कोनी रे। तम कोईच कोनी वेते। हा, बरे। हमार तळगाम तमेन मालम छ। हा। एतेर कई बाई मनक्या, तम बी आई ती बाई तळगामेम। वा। वो तो मराठी कीर्तनकार आमेले। वा। माऊली बोलो। बोलो। वो ते मेरे उपरिया कोरी को छक वेगे। वा। आवडा अभ्यास, आवडा ज्ञान। हा। प्रकारेतीच पाठ कर लिदो काई? कोनी। हा। ई ज्ञान वोन ईश्वरसिंग बापू, वा, जन्मताच वोन वो ज्ञान दे दिनो तो। वा, वा। करतानी ये खुर्चीरो, हा, ये पलंगेरो, हा, हकदार बणगो महाराज। हकदार मालक बणगो। वा। ई कोई सोपा वात छेनी, ई जिम्मेदारी संभाळे, हा, ओर छ। वा, वा। अन शिष्यपणो निभायेर कर्तव्य, हा, हमार तमार। वा। ई जिम्मेदारी घण मोट छ भेन, सहज मत लो। हा। नवीन तरुण छपचा पुरुण। अन आपण मालकेन आपणेन बचायेर छ। आपण मालकेरो झंडा आपणेन फैलायेर छ। दूसरो कुणसो ज्ञान देवाळो छूं तमेन मा? वा, वा। करतानी म जुने काळीर माई बापूर भजन बोलतो हे। काय? आत बेटे बालक तार। हा बापू, आजो एक बार। हाव, वा। बापू आवच। हा। कोण कहता देव आता नहीं? अरे वा। ओ द्रौपदी सरका पुकारता नहीं। पुकारता नहीं। कोण देव कहता खाता नहीं? हाँ, वो नामदेव सरीके खिलाते नहीं। करतानी वो बापून हाक मारा, हाक। मारे। रो।आत बेटे बालक तार। आत बेटे बालक अधीन बालक मारा रोज हाका। चोर के दिया लुंगी भावा देखे। सेना लेला तारे पोटेला। आत बेटे बालक। तीन बालक मारा रोज हाका। चोर के दिया लुंगी भावा देखे। सेना लेला तारे पुनेला। आत बेटे बालक। दीन बालक मारो छू हाक। वा, वा, वा। चोर गेती लुंगीवाळा देख। देख। कोण कहता भगवान आता नहीं? आता नहीं। द्रौपदी सरका पुकारता नहीं। हो। वाह। पण भगवान तो आसो छ, कबीर जी कच। काई को? मुंगी के पाँव में घुँघरू बजे। हाँ, वो भी अल्लाह सुनता है। अब कीडी कवडी छ? हाँ, नानकीस छ। ओर टांगे कवडी विये? हाँ, ओर तो बेपतो छ। ओरे उपर घुघरा कवडाको विये? हाँ, ओर काई पतो लागेवाळो महाराज। अन वो आवाज। हाँ, वो सांभळच कच। भगवान सांभळच कच। वाह, वाह, वाह। पण आपण काई कररे जको। हाँ, वो का कोनी देखरो? देखरो। बापू काई देखरो कोनी काई? देखरोच महाराज। बापू जीवतेपणे एक वात को। काई को? हमार जमाई पंडली पवार। हाँ। कट्टर बापूरो भक्त, मलका प्रेमा। वाह। मराठीम कच, देह जावो अथवा राहो। हा, दृढ धरी पांडुरंगी दृढ भाव। बरो भाव। वाह। तो भगवान ओन कोई वाते हाँ, कमी कोनी कीदो। कभी डिचपली वाळेन। हाँ, काई कोनी कमी। बापू कमीच कीदो कोनी। वाह, वाह। पण बापू केगो छ। काई को? म जीवतो वेतो। वेतो। तमार संकटेर माई तो हाजर वेतो। वेतो, वेतो। पण जो मन भजते रिये। वाह, वाह। जो मन अरदास करते रिये। हाँ, वाह। वाह। मर जायेर बाद। हाँ। तम जत हाकारियो तो म हाजर रूं छूं। वाह, वाह, वाह। एक तमार मातेर माईती भरम काडनाको। हाँ, बोले। एक भूत काडनाको। काडनाको। आवो। हाँ, बोले। ईश्वरसिंग बापू मालिका। वाह। आप लुचडी। हाँ। ई भरम काढवानी। वाह, वाह। का? हाँ। संतेरो काम कनाई। वाह। लुचडेनी। वेजी, वेजी महाराज। ज्ञानदेव रचिला पाया. हा, वा. अन उभारिले देवालया. देवालया. वाह, वाह। तुका झालासे कळस. हा, वा. भजन करा सावकाश. ज्ञानेश्वर महाराज। वाह। भक्तीरो पाया। हाँ। अन तुकाराम बाई काई कीदो हे? काई छ ये, छोरी सतारी छ, सारू बेने जारी। अब फोटो मत आए। काई हो? तम कोई जायवाळी हुई तो सो बटा करता। हाँ, कोई एक एक मत जाओ, सेज एक दोणा डगर जाओ। हबेन पे मोकळे वेदा, आता हाथी आराम करना चा। हो, ये अबाल माऊली ज्ञानेश्वर। वाह। हम दोई चर्चा कररेते, भजन बोलो जना। हाँ, बोले। माऊलीच को। वाह। कोरी कोरेर शिस्तबद्ध वेगळीच कलागो। हाँ, बोले। अन आपण शिस्तबद्ध वेगळीच। हाँ। अन तिथे तो साशी गोरमाटी शिस्तबद्ध वेगळीच। वाह। पण ईश्वरसिंग बापूर जो मालिका छ। हाँ। मराठी पेक्षा बी, वाह, जास्त शिस्तबद्ध ईश्वरसिंग बापू। वाह। आपणेन दिनो। हाँ, बोल। आपणेन मर्यादेर माई बापू रकाडो छ। हाँ। ओरे करता केरो तो म, बापू जायेर बाद, बाद। म तमेन जास्त पायू करागो। हाँ। जास्त तमार सामू ध्यान रकाडियो। रकाडियो। जो मनक्या जो आज बी, वाह। खरो बापूरो भक्त विये। विये। ओर सपनेम आतानी ओन दृष्टांत, दृष्टांत। अग बेबे बालक। अग बेबे बालक। माया सागर भवे अपार। कूं वतावो पार रे पार। येरे करता ते दे हजार। वाह। कुणसो सागर? कुणसो? हो। हाँ। वो समुद्रेर सागर कोनी। वाह। कुणसो सागर? नव सागर बी कोनी। हाँ। कुणसो ये सागर? संसार सागर। वाह, वाह। अन संसार सागरेमा। हा बरे। बापू बी संसार सागरेमा। वेतो, वेतो। ईश्वरसिंग बापू। हा, संसार सागरेमा। संसार सागरेमा। वाह। हो। हा बर। परंतु बापू आसो अट्टाहास कीदो। कीदो। हो। हा। संसारे माईती। वाह। आगडी स्वता बणो। बणो। काई बणो? बापू स्वता बणो। वाह। अन बणेर बाद। बाद। आज तेथे तो चांदा ती लेतानी, हा, बांदा तानी ईश्वरसिंग बापू फरो। वाह, वाह। अन वजन वात कूं काई? करे। तमेन विषय मालम छ। हा। तमार एवडी काई जतरा तांडा छ। वाह। मेदके तानी ऊ छ। हा। अन एवडी संगारेड्डी वगैरे वगैरे से फरमेलो छ। वाह। पण ईश्वरसिंग बापू जे जागेरे उपर पाऊल मेलो। मेलो महाराज। ऊ तांडो वेगळो। हा बडी। खरो छ खोटो वा? बराबर। खरो छ नी? हा। ऊ तांडो वेगळो। वेगळो। ऊ घर वेगळो। वाह, वाह। वो घरे माई मनक्या छोरा वेगळो। वेगळो। अन वो घरे माई छोरी वेगळ। आपण जर वळा देन बिया। वाह। आंगेर घरे जान संस्कार लगाडलच के, हा, आपण बापूर मालिका। वाह। हो। हा, वाह। ई सादा मनक्यारो काम छ काई? छेनी महाराज। अडाणी भरले जग। हा, वाह। झाडू संतांचिया मार्ग। मार्ग। वाह। ई जग अनाडी वेतो। वेतो, वेतो। पाप केन कच? हा, पुण्य केन कच? पाप बी कळो कोनी। हा, पुण्य कोनी कळो महाराज। हा। बकरा काटे ती पाप कच, पुण्य? बकरा काटे ती। हा। पाप वच। जीव रचनी हवा। पाप। आप कळरो छ। हा। नहीं तो आपणे तो कई जागे पर चालू। वाह। आपण ओन बी पुण्य समजा। हा। हो। हा। बकरा काटे ती पाप वच। पाप वच। ही बापू आपणेन समजान दिनो। हा। नहीं तो आपण डोकरी डोकरा। हा। वाह। अब सवार तो काई कचा, सवार मरगेर करो सको। ससरा होगा। हाँ, समनक। समनकेर पूजा, समनकेर। हाँ, हरियाळी कच महाराज। हाँ, हरियाळी कच कोई समनकेर पूजा। वाह। समनक म्हणजे, हाँ। टांडेर आंग। आंग। समनक म्हणजे, हाँ, ओवडी। टांडेर आंग। हाँ, ओवडीच काटेरो, ओवडीच खायेरो, ओवडीच भोगारा, उंदो मारते रोडी रे। पण ही समनकेर पूजा। हाँ। कोण किदो सुरुवाती मा, ही काई काई पतो लगाड़े छो काई? हाँ। हो। सही बात। कोण पण किदो समनकेर पूजा? वाह, वाह। ही समनकेर पूजा जो छ। हाँ। सेवा भाया। हो। हाँ। कति भी कार्य कर, कति भी युद्ध कर, कर। विजय वेगो। वाह। सेवा भाया टांडेम प्रवेश करे ते ना। हाँ। लारेन किदो। हाँ। टांडेर मुणांगेर प्रवेश कर। वाह। अन वोर सोबतेर लोकून केद। हो। हो, मार सोबत देवी छ। वाह। देवी सोबत, हो। 52 भेरू, हाँ। 64 जोगणी छ। अरे वाह। आंग कलाको हनु सेवा भाया, हनु काई काई जागेरी उपया मन वाचे मळो, सामळे मळो। वाह। हो। हा बोले। वो दनेती गोरमाटी, हाँ। समनकेर आंगेर पूजा करेला। वाह, वाह। हो। पण ये सेवा ते जर छोड़ायो, हाँ, वाह। तो बापू ईश्वर सिंह छोड़ायो, ईश्वर सिंह। छोड़ायो। हो, कतराई जरी वर्णन कीदे आपण बापूर। हाँ, खुटेवाळो छेई महाराज। कतराई बापूर मुख्य माहिती निकळो जको। एक भजन बोलू छु म। वाह। राधा कृष्णा। कोई राधा कृष्णा। राधा कृष्णा बोल तारो। हाँ, कोई करे नी मोल। हो। वाह। बापूर वात माना। हाँ। हमार समस्त डिचपली। वाह। डिचपली रे उपरे, अंबरगडे रे उपरे, डिचपली वाळेरो जात्रा का नाम निकालो। हाँ बोले। ये काई पिसा जादा आदत काई। वाह, वाह, जय महाराज। ये प्रेम दिने प्रेम। प्रेम, प्रेम। ये जिव्हाळा दिने। वाह, वाह, वाह। बापूरो कुणसो कार्य जर विये। विये। हो। हाँ, वाह। तो सासी, हाँ। पान सुद्धा बापूरे बगर। बापून छोडन सगाई किदे कोनी। कोनी, कोनी। बापून छोडन कुणसी, हाँ। वाया किदे कोनी। कोनी किदे। बापून छोडताणी वास्तु शांती किदे कोनी। हाँ। हो। हाँ। करताणी आज लक्ष्मी। हाँ। मामजी पवार, वर्षांती 50 रुपया। अरुण, राठोड अरुण। राठोड अरुण, दोयरे सबतरफती 50-50 रुपया सप्रेम भेटीन बद्दल धन्यवाद, धन्यवाद। वाह। चालू कार्यक्रमेन सुरुवात। सुरुवात करूचू करताणी। हा। हा। काई करणो, मन एकच वात कळी कोनी। हाजी, काय होतो? गोमड़ी पिसा दे रे, लागी पड़ रहा, गोत्रा तो ही काम करने तू। हा, ला। आओ।ला।राधा गिरी सदा। अबो लाए दारो तो। राधा गिरी सदा। ए टांडेर नायकण। नाम छ काई नायकणेर? शांति नायकण, हमारे सामने सगेरो। वाह। नायके सामनेती। हा, नायक हमारे सामने रोज जमाई। हा, आपणे नायक, नायकेर नाम काई शिवा? वेंकटराव काय? वेंकटराव नाही. कोण लोक सापडत? हो, हमारे वेंकटराव नायक आणि शांताबाई, इंदूरी दोई समती। आपणे सामोर चक्रधारी हिम्मत किदी, 100 रुपया दिने। कसे दिने छ बाई देऊ। हा, त्याचं शेत त्याचं महाराज. हा, हा. तसं. तसं. हो। तुले तो जो तसं नाही राव. जाय दो, विषय सोडा, आपण काय करते? घटो घटी राम रमाला। वा, वा। तार पंचरंगी पडदा। बोल। हो। वा। जो आज आपण घटे घटे रमाई, हा। श्वासे श्वासे रमाई, वा, वा, वा। जो बापून ध्यान करतो विय, करतो विय। वो भक्तेना। हा, कुणसी वाते कमी पडेवाळो छेई महाराज। कनाईज कमी पडेवाळो छेई। वा, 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 वा। साचीच कमी पडेवाळो छेई। हा, हा। हो। वा। आज देणगी। हा, वो बापूर छ। ही ईश्वर सिंह बापूर देणगी छ। वा, वा। अन भगवानेर नाम लेती काई वचत नी कुकाई मा। हा, कने। हो। हा। ही बापू काको भी भजनी, वा। राधा कृष्णा बोल तारो। हा, कोई करे नी मोल। का कोई मोल करे नी? हा। एके पारडा माई भगवानेन तोले। वा। काई कारणेती तोले? हा। 16,108 नारी कृष्ण भगवानेन। वा, वा। वोर माईती एक नारी। हा। सत्यभामा। वा। वोरकन सोनेर कमी कोनी। छेनी महाराज। देखणीम जरा रूपवान रह। हा बोले। हो। हा। वोन अभिमान आवगो। आवगो। मार सरीक कलाको देखणी मा। हा, कोई कोई छेनी। वा, वा। आणि कृष्ण भगवान 16,108 नारी पैकी, हा। मार एकलीरो ज वेजाणो। वा। कोण को? सत्यभामा। सत्यभामा। वा। आणि एकदा नारदेर भेट वेगी। हा बोले। नारदेन पूछी हो। काय? नारदा, हो। कुणसी चीज जर आपणेन आवडगी, आवडगी। वोन आपणे सरीको करे सारू काई करणो लागच? काई करणो लागच लागो? वो नारद तो खेलाड़ी रे। हा बोले। वो नारद रे का नहीं के लागो। काय? वो चीजेर कलाको दान कर देणो। वा। कृष्ण भगवानेर वात करी थी। हा बोले। कृष्णेन तू दान कर द कलाको। कर दे। वो तार सरीको वेजाच। वेजाच। अब दान करे पर वो सरीक वच काई? वेदे। हो। हा। पण उलटो खेल रमाड़ो। वा। हो। हा बोले। भागवते मा छ वो कथा। वा। पछ वो टेमे उपया। हा। कृष्ण भगवानेन दान कर दीनी। कर दीनी। अब दान करे बाद उठाड़ रो खेलाड़ी रे। हा बोले। ले लेताणी नारदे ने भगवानेन निकळो। निकळो। नारदेन के लाग सत्यभामा। काय? तू तो को कलाको। हा। मार सरीको वेजावच करन। हा। तू तो जाणो जी, म होटो दूचू। दूचू। पण येर बरोबर मन सोनो देणो लाग। वा। काई को? सोनो, सोनो। सोनो देणो लाग। हा, बोले। वोन अभिमान रे, अभिमान न करनो, बरं आहे भाई म्हणे क्या। हा। आओ। वा। वो गीत बोलेला। हा। म तो कानान लेला दिया मोला भाई बाप। आ कोई देना ले दिया मोला। आ काना ना लेला दिया बोला। कानान लेलदी मोल बाई मा। हा, कृष्णेन लेलदी मोल। म भगवानेन मोल लेलू चुकरागो। वा, वा। एक कोटडी खोलू। हा, वा। तो ऐसे 100 कृष्ण तोलू। तोलू, वा। अन ओर कन सोनेर कोटडी कमी छे? छेनी महाराज। पछ, हा। एके पारडाम भगवानेन बसारी। एके पारडामा सोनो। सोनो। वा। पण भगवान सोने मोनेती महाराज बिलकुल तोलाई नी। हा। तोलाई। तोलाई। का तोलाई रे? हा। भगवान जर तोलावतो विये, विये। फक्त भावेती। हा, विश्वासेती। विश्वासेती। अरे वा। ईश्वरसिंग बापू जर आये बी आपणे कन। वा, वा। भावेती। हा। गोस्वामी तुलसीदास रामायणेम दोहा के मेलोच। काय? सिंह संत का एक मत। वाह। हर कोई सिंह जियंत खाए। हा। भावहीन मरकट दशा। हा। वहां पे संत कभी न जाए। वाह। वाघ विये वाघ, मरी मराई गावडी खावच काय? खायेनी महाराज। सिंह संत का एक मत। वाह। हर कोई सिंह, हा, जियंत खाए। जीवंत गावडी मारच। मारच। आणि ओरो लोई पिवच। पिवच। हा, बोले। वोसे संतच। हा। लोई पियेवाळ कोनी। हा। भावहिनेरे कन संत हा, जायेनी। जायेनी। वाह। ईश्वरसिंग बापू डिचपलीनच का धासन आयो? हा। बरोबर, तांडा छेनी? हा, मत के छेनी? तमार चारी वडी तांडाच तांडा। कनाई कनाई हमेन बी छोडत। हा। आणि डिचपलीमा धासन निकळ्या। वाह। सूरदास बापू। हा। तमार कन एक एक मिना, दी दी मिना हा, रिदो। तम से बाटी करन घाल मेली छो बाई बापून। वाह। और कपडा धो मेली छो। हा, बोले। आतच का आव? हा। तमारे कन भाव है तो भाव। ए हो। कृष्ण भगवान एक पारडामा। वाह। आणि एके पारडामा सोनो। सोनो। हा, बोल। टोटल सोनो रुक्मिणा घाल दी। हा। सत्यभामा घाल दी। हा। भगवानेर जो पारडा वेतो। वेतो। सामळ लेयेसरी वात छे। वाह। बापूर पुण्यतिथी निमित्तेती बापू केती तोलावच? हा। भगवान केती, वाह, आवच? हा। पिसाती, रुपयाती, सोनेती हा, भगवान आयेनी। आयेच नी। हा। हो। हा। भगवान जर तोलावतो वेतो, किती देखो। वाह। टोटल सोनो कुडको केरो? सत्यभामा। सत्यभामारो। वाह, वाह। पण सत्यभामा, हा, जो बाकी 16,108 नारी वेती नी। वाह। उंदेर बी गळे अत्यंत जतराई सोनो बी वही लाल बी। वेती नी महाराज। तरी भगवानेर पारडा हा, हलरोच कोनी। हेटेती उपडरोच कोनी। हा। सोनो उपरिया। वाह, वाह। भगवान, हा, हेट। हेट। पछ ओर बादेर माई मालूम होयो केन? केन? बाई रेणो कस? कस? रुक्मिणा सरी बाई रेणो, रुक्मिणा। वाह। रुक्मिणान वात मालूम हुई। हुई। कृष्णेन दान करनाकी। हव। होटो ले सारू सोनो मागो। वाह। सोनो से घाल दिने। हव। भगवान तोल वेरो कोनी। वेरो। ई वात केन मालूम हुई? हाँ। रुक्मिणान। वाह। तम बी रुक्मिणा बणो, सत्यभामा हव। बणेर छेनी। बणेर छेनी याडियो, मत बणो। हाँ। रुक्मिणा बणो। रुक्मिणा। वही पण दास परभाती थी आप काय छ जको छोड दे छे। बोलत महाराज। हो। छे रुक्मिणा। घर मालक हरी वात माने कोई माने नाही। घर मालक हरी वात माने कोई माने नाही। घर मालक हरी वात माने कोई माने नाही। सारचं बी आहे। एकदम 400 कमी वेरे छ। कशे? आवडा घाटो को काई सोचू। काय भात? हा? भात मेरो जो बिल्डिंग नामी करता करत केलोच काय आता? 400 घाटो को काई सोचू। हा, सोचणे वालाच काय आहे? करतानी हमार रघुनाथ भिया। हा, एकच वाला। आज हयातेर माई छे, हमेन बलायवाळो, मेळो जमायवाळो, तम बी से टांडेवाळो छो, पण एकान जणा मनक्या मुंडांग लागच, सध्यार परिस्थितीर माई हमार भिया से मेळो जमानाको, ओर छोरा विनोद, वा, सिव्हिल सर्जन मोटो डॉक्टर वेगो, म तो खूब दस मको करन आशा करोतो तो, पण ठीक छे, छे जको, ओर सामती 100 रुपया, हमार जमाई, पंडरी देवीसिंग पवार, राष्ट्रीय योगी श्री संत ईश्वरसिंग बापूरो, आज तमार निजामाबाद जिलेर माई जरिटे बापूरो एक कट्टर भक्त छे, वो भक्तेर घर छे, ओर स्वागत आपण जतरा करिया, ओतरा कमी छे। वाह। करतानी आपण भजनेर विषय ऊपर, हाँ, आवा। हाँ। घर मालकेरी वात मानी कोनी मारी बाई। हाँ, काई पडोती ते बाई। आओ। वाह। देव म्हणजे तमारो खरोखर रीते देव। हाँ, तो मालक तमारो देव छे। मालक तमारो देव छे। हाँ, दाडी उठ परभाती धोकती जा। जरूर धोकी जाय। गोडेन धोकच। पण गोडेर येंदुन धोकच मारा। हा। पण ये कशे ऊपरती ठोको जो पकड पकड। यही बात छे। हाँ, वो धोकूच करे, ये ठोकूच करे, तो कतरा मुंडो फाड फाड धोकेवाळी छो। बरोबर छे। हाँ। अन मालक छे करतानी हाँ, तमार शान छे याडियो। तमार शान छे। वाह। मालक जर न विये, हाँ, तो तमार शान काई छे? शान काई छेनी। हाँ, हाँ। वो रुक्मिणा बाई। वाह, वाह। वो मालक वेगो। वेगो, वेगो। भगवानेन नारद ले जावच। हाँ। नी तो भगवाने बरोबर, वाह, सोनो दो केरोच। हाँ, बोले। रुक्मिणा गी। गी। अंगोळी स्नान कीदी। कीदी। पदर फेरी। फेरी। हो। हाँ। माथे लेलदी। वाह। हो। हाँ। आपण भारतीय वो शान छे। वो शान छे महाराज। हो, एक राष्ट्रपती बणी। बणी। हो, प्रतिभाताई पाटील। वाह, वाह। माथे परेरो पदर। हेठ कोनी पडे दिनी। ही आपण संस्कृती छे। वाह, वाह, वाह। बोले सरीको खूप छे, हाँ। वेळ फार कमी छे। हाँ। वो ते मेरे उपल्या रुक्मिणा आई। आई। हो। हाँ। आई आगडी। हाँ। सोनो जत्रा वेतो तो। वाह। टोटल हेठ धकेल दिनी। वाह। जत्रा सोनो वेतो। हाँ, से हेठ धकेल नाकी। हेठ धकेल नाकी। अरे वाह। वो पारडान धोई। धोई। अहो। हाँ। हळद पंचारती हातेम लाई। लाई। अहो। हाँ। हळद कुकू लगाडतानी। ओर पूजा कीधी। पूजा कीधी। वाह, वाह। भगवानेर आरती। हाँ, ओवाळी। ओवाळी। वाह। अहो, हाँ। मार मालक तो छीच। हाँ। पण तू देव बी छी। वाह, वाह। साक्षात अवतार भगवानेरो छी। हाँ, वाह। करतानी वोर आरती कीधी। वाह। आरती करेर बाद। बाद। पारडाम सोनो कोनी घाली। कोनी घाली। अहो। हाँ, हाँ। तुळशीरे पान तोडी, तुळशीरे पान। पान तोडी। वाह। घरेर म्हणा तुळशी लगाडती जाव। लगाडती जाव याडियो। हो। आता चढ्या। आताच महाराज। अच्छा, अच्छा, शेर घरच्या बापू वळा लगाड बेरो। हा, पण हमाराच घर छे एवढी। तू का लगाड रो कोनी? लगाडू करन केरो जो आवा तीस बरसात लगाडू। उनाळे सुका। हो। हा। तुळशीरो हारो पान कोनी तोडी। हा। एक पीळो पान तोडी। तोडी। हो। हा। भगवानेरो नाम ले। नाम ले। पारडार माई घाली। वाह। जो भगवान, वो तुळशी पत्रेरे बरोबर। वाह। तोला हो। कारण ई बापुरो भजन छे, वोर नामे प्रिय। हा। हो। वाह।राधा गिरी सदा। गोविंद गोविंद गोविंद। काई शब्द दिनो पछ बापू लारेरो। काई? कोई केरे सस्तो। हावा। अन कोई केरे मुंगो। तम हाटेन जाओ छो। जाओ छा। हाव। हाव रे। तम वस्तु कुणसी खरीदी तम करो छो। हाव रे। हाव। हाव। पण मार सरीक, वाह। तार सरीक काई कछ। हा। हाव। काई? ई मुंगो छ। हाव रे। ई सस्तो छ। हाव। ईश्वरसिंग बापू सोबत आपण रीते। रीते। आपणे कतराक ना लोक चिडाय। वाह। कतराक ना लोक आपणे भांडे। हा, कतराक। पण जो बापून छोडोच कोनी। कोनी। ओर गाडी कना अडेवाळ छेनी, लखन लेलो। वाह। अन जो बापून छोड दे। हाव। दाडी तम 100 रुपया कमावते भी हो। वाह, वाह, वाह। 500 ही कानी कमाव। हाँ। बरकत आयेवाळ छे। वाह। ईश्वरसिंग बापू के मेलो छ नी। काई को? जो मन भूल जाए। भूल जाए। मार देणगी बुडा नाकिए। हाँ। ओरे करता म कू छू। हाँ। आपणे गुणा का ईश्वरसिंग बापू ईच बेठो छ को। वाह। शिवचरण बापू। हाँ। ऊच। ईच आपणे भाव। वाह। अन जो आपण बापुर कने देणगी दाछा। हाँ बोले। तळमळेती केरो छू। वाह। मन काई ओर दलाली छेनी। हाँ। हो। हाँ बोले। सत्य वात केरो छू। वाह। और देणगी आपण बापुर भक्त लोक छा। हाँ बोले। कनाई आपण जो देणे ता रुपया देणे दिया। हाँ। 1 रुपया दो। दो। पण 1 रुपया। हाँ बोले। प्रेमेती, विश्वासेती। विश्वासेती देते जाओ, कोई पिसा मत। अन जर आपण बुडा नाके तो बापू के मेलो। काई को? हो। हाँ। मार जर बुडा नाके, तमार दानार माई। वाह। तमार चावळेमा, तमार चारेमा। हाँ। धनेरिया वेतानी। हाँ, खाई लागो। धनेरिया वेन खायो। वाह, वाह। डॉक्टर बणन खायो। खायो। वकील बणन। खायो। अहो। वाह। पीएस साहेब वेन खायो। खायो। छोडेनी। छोडेनी बारा। खुदा की लाठी। आवाज नहीं देती। आवाज देनी। हाँ। पण कत चोट लागिए। हाँ, वो मालम वेनी। वो कळे देनी, कळे। देनी। कोई केरे सस्तो, कोई केरे मुंगो। हा, लेल तराजू तोल। हाव, तम तराजू माई तोल लीधी आपण डोकरी डोकरा। वा, वा, वा। आज छेनी वो? हा। हाव, वा। उंदो सुद्धा महोदम कोटी कोटी वंदन करू छु। वा। हमार भिक्कू नायक सरीक, मामजी सरीक, हाव। अशे प्रकारेती हमार रामलू नायक, वा, वा। लाल खीरा नायक, हाव। ये जे जुने संतोष, अभी जुने जुने मणक्या जत्राई भी। उंदोर लाख लाख धन्यवाद मानी जाय चर्चा पर। वा। वो जर ना बापून लाते। लाते। ये सन्मार्गेर माई तमा। हा, कोनी बेसेवाळ रा महाराज। बेसे कोनी वाळ रा। वा। करतानी कोई केरे सस्तो। हा, कोई केरे मुंगो। लेल तराजूमा। तोल। पछ दुसरो शब्द दिनो बापू। काय? धीर कुंडा बेला बा। हे बापूर जो भजन छे, हे बापूर भजन एक मंत्र छे। हे बापूर भजन जो छे, अहो, एखादी विचू काटो, भांडार वेजाव, अशे प्रकारेती विचू उतर जाव, अशे अमृतमय वाणी बापूर भजन छे। पवित्र तो देह, वाणी पुण्यवंत, वदे जो अच्युत सर्वकाळ। ई बापूर पुण्यवंत वाणी छ। करतानी से आये छ। हमार जयसिंग महाराज, जुने काळेरो महान कवी, वो सुद्धा आत आ मेलो छ। माऊली ज्ञानेश्वर, हो, उंदोर सुद्धा कार्यक्रम वेवाळो छ। रघुनाथ भिया, अशे अशे शेर कार्यक्रम वेवाळो छ। आता बोलतानी मारो कार्यक्रम, मारे पुरता, म थांबतो छु, एक दी कडी बोलू छु। एक भजन वटाय तेरी आपण कोण छो? घर माल गेरी वाल माली गोरी। घर माल गेरी वाल माली गोरी। आने साधु कवि नाथ मारो दासरो दिए राजा। आने भाटी खरा पाणी होना जोर देता हाथ। पांडुरंग करता समझाए। चालो, अतरा बोलतानी भजन पूर्ण वेन वेळ लागछ। अतरा बोलन मारो कार्यक्रम मारे पुरता, एकवणा पालकती मारन बेसो। आज बापूर पुण्यतिथी छे, एकवणा ईश्वरसिंग बापूर नामे से वेतानी आपण जप करा, कारण का ईश्वरसिंग बापूरो नाम सुद्धा वसो प्यारो छे करतानी चालो। एकवणा भगवानेर नामे हात ऊपर करतानी टाळी वजान भजन करलो, ईश्वरसिंग बापू किए। और तम बोले, भक्त लोकन बोले लगाडे कोनी करतानी से वेतानी हात ऊपर करो, से, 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 अनो। हो। अनो हात टाळी कर बजाए, हार्ट अटॅकेर सरी बीमारी भी कम होत छे। हो, वरे करता चालो। ईश्वर सिंह नाम में ढोल नगाड़ो, भक्ति रो सदा। ईश्वर सिंह नाम में ढोल नगाड़ो, भक्ति रो सदा। भक्ति रो सदा, भक्ति रो संत शिवचरण महाराज की जय। माऊली ज्ञानेश्वर महाराज की जय। जय सेवालाल, जय नाईक साहेब, जय ईश्वरसिंग, धन्यवाद, धन्यवाद।